Er figgio der mainao i è caito 'nter canao e ne s'è fatto manco mao. Il figlio del marinaio è caduto nel canale e non si è neanche fatto male. Bravo. Cian cianin andemo fin a Ciappa. È un paese, un rione qui in alto. Ciappa è un paese attaccato qua, a Ciappa. Dopo appunto, no, Scorza e Chiappa. Poi ti dico due o tre poesie del nostro poeta maggiore, Ubaldo Mazzini. A Spesa: Enfra tutte e città dell'universo me a credo che paege ne ghe 'n sia. Mia e proprio die che Cristo i agia perso, dopo d'avela fabricà, a magia. Bela l'è bela, la la veda 'n guerso, e ho sentì a die che per quanto se zia er mondo en lungo e 'n largo, ne gh'è verso, en gorfo cossì beo i ne s'amia. Ma a ciù belessa bela e sorprendente l'è che se gh'è 'n spesin ch'agia 'nta testa do onse de criteio e de talento, i o schivo tutti e i ne 'r consideo niente. Ma se ven 'n ase chi da ca da pesta, i en capaci de faghe er monumento. Questa qui è il nostro Ubaldo Mazzini.